Rateko, Nela di Mwela Kongo. Comme de coutume au Kongo central, la Journée internationale de la jeunesse a été célébrée avec éclat le 12 août 2025 dans les territoires de Mbanza-Ngungu. Cette journée, placée sous l'autorité territoriale de Mbuta Willy Makumani et en présence de plusieurs services étatiques, a rassemblé un grand nombre de jeunes venus des quatre coins du territoire pour marquer cet événement. Prenant la parole en tant que représentant de toute la jeunesse de Mbanza-Ngungu, l'administrateur du territoire a encouragé les jeunes en ces termes. Lumbu kia unu, lumbu kia neli katungungu ka kuni nza ya mvimba, buta sani sina, lumbu dia uti ntwenya zeto. Ali ntwenya zeto, gina kako, bonso bo tumwene vava, bantu balongokele bisalu, unu babaveni zipapela zasonga vo kisalu ka kimeni. Mais ntwenya, ba luzitu ina bafwete kubavana, parce que kintwenya kiki, bosi bavova mu Kikongo: kimfwamfwa, kimpingampinga. Bambuta vo mu kwenda bena, bo bakwiza yala diaka ba bantwenya. Alors vo ka tusikidisi zintwenya ko, mvimba kwiza, mambu ka makala mambote ko. Et puis tseto sia beba. Ngina, mu unu, mu ngudi a diambu ya nkinzi wa unu vo, bantu bafwete kala ye ngindu mu vanga bima bia mpa. Ikina vo bo batele mu ma technologie. Bafwete kala ngindu bia inventer bima bia mpa mu tombula kinzungidila kieto. À cette occasion, le bureau du Conseil de la jeunesse a organisé une cérémonie officielle devant le bâtiment administratif du territoire. L'objectif était de remettre le brevet aux jeunes ayant suivi une formation professionnelle dans différents centres de métiers de la région. Dans son intervention, le secrétaire du Conseil local de la jeunesse, Mbuta Louange Membanzila Mbungu, a exprimé sa satisfaction. Mu tagwa nkufi ntete, kiese kiayingi kena mona nkangu mpila ukele vava, et surtout que la majorité ba jeunes, bantwenya tukele yau, vraiment kiese kiayingi. Alors, mu kiuvu kia kukina, oui, makedika, mbazi mu kala, mu monika lisa na kia mbote na kala kwa ba jeunes. Mu sens que ba jeunes ba beto tumona beto longa déjà bisalu bia moko, bena ye nsatu bakala autonome. Ka ba se dépendre kwa muntu ankaka ko. Et mu mpila ina déjà vo konso ntwenya va kwenkiani, bakisi sens yina, mbazi déjà ka tulenda diaka mona mpasi ko. Vo tubakidi côté mvwatu, babidi bavayakidi vava, bawu bena batadidi mambu ma tunga binkutu. Et vo déjà bawonsono bana basadidi kimvuka kiau, mu sala binkutu, mvwatu mpe misalu ku Mbanza-Ngungu, soit mpe ku Kongo, kiese kiayingi, mbazi mpe Mbanza-Ngungu ye Kongo dieto mpe si diabaka nkumbu ki bena si azayakana. Vo mpe tutadidi ba mécaniciens, bena mpe babidi, soit mpe sala bima bia fioti fioti, soit mpe bia nene. Déjà tuna usine ya Onatra ina vava, kutusadisa mu bisengo biayingi. Alors, bampangi zeto batukidi manisa côté mécanique, balendele mpe kwenda kuna mu zadisa diaka ngindu zau, ye sala mpe mu balendela sala, mpasi vo mbazi kiatombuka. Et vo twele mpe mu bo bansuka, ba constructeurs, c'est vrai, vata mu tunga madiena. Mbazi mpe si twakala mpe zinzo za ndanda-ndanda zo tumona mu zinsi za nda, mu zinsi zo beto mpe bantu kala ye nsatu twenda, ngatu mpe mu bantwenya bo bamanisi kuku, mbazi mpe tulenda kala ye bo balenda tunga zinzo za nda za mpila ye. Parmi les centres de métiers ayant délivré de brevets figurent les filières suivantes : coupe-couture, ajustage, mécanique, informatique et esthétique. Ndona Falon Bafwidi Nsoni Mbambi, candidate du centre de formation en coupe-couture, a témoigné avec fierté. Kansi mono kimwini ko kisalu kia mazoba ko. Kotele mu coupe-couture, mu atelier ya Madame Mifi Nsombe. Yani, ngangu ziza yani, utuveni zau mpe. Kadi coupe-couture yeta sunga bantu. Bu tusidi ya tengi, mais kimanisi classe ko. Mu vwanda kaka bubu, mbwini bana babakala si bayantika kunsakani. Kotele mu atelier, nsadidi coupe-couture, unu batubokele, brevet ya mono eyi mbakidi. Mbakidi 87 %, mbimini mu atelier ya Madame Mifi Nsombe. Kwa zimpangi, babakala, bakento, bo beta landa mono Falon Bafwidi Nsoni Mifa, batoma baka exemple ya mono. Kizolele vwanda ku nzo ko, kizolele teka ndunda ko, kizeyi mpe bilanga kikala ngolo ko. Mbwini mbote ya kota mu atelier ya sala kisalu. Kwa ba jeunes filles beta kundanda, ka lutadidi mabakala ko, ka lutadidi mpe ba parents ko. Wunu se diaku, ngudi aku si kafwa, kansi kisalu kiki e mono kifwa yame. Wunu bakala si kandiambula, si kansisa, kansi kisalu kiki ka kikunsisa ko. Vana vawonso mono ibimisa machine mami, mpasi bu nzeyi ke nzeyi tunga, ngiena ye sûr ya mono, nzeyi tunga, place kiawonso ibimisa machine, nzeyi ke ba clients ka bakondwa ko, bafweti kwiza kaka. Kikondwa mpe 100 francs ko, mfweti sunga bana, famille, bampangi mpe bena vana. Mbuta Tuzola Tukalayenge, un autre lauréat, a partagé sa motivation d'avoir choisi l'ajustage. Bon, mono ya sola ajustage, bonso métier ya luzingu lwame, ko kio itoma yangalalanga beni. Donc, salu ki itoma, ki ya sola depuis kileke, i kio ke. La cérémonie s'est clôturée dans une ambiance festive, marquée par l'enthousiasme et la joie des bénéficiaires, désormais prêts à entamer leur parcours professionnel avec confiance. Cette célébration de la jeunesse à Mbanza-Ngungu n'est pas simplement une remise de brevet, mais un véritable appel à l'action pour tous. Les jeunes, en choisissant de s'engager dans des formations professionnelles, ils posent la première pierre d'un avenir radieux. La jeunesse d'aujourd'hui est la clé de la transformation de demain. En investissant dans leur éducation et leur autonomie, ces jeunes ne se contentent pas de rêver un monde meilleur, ils s'engagent à le construire. Et cette journée inspire chacun à croire à son potentiel et à se battre pour réaliser ses ambitions. Arnaud Duzanzala, Rateko, Mbanza-Ngungu.